دشمن نے اینے کو برسٹ مارے کہ گڈی دے وچ بیٹھے تن بندے موقعے اتے ہلاک ہو گئے۔ نہ صرف او بندے مارے گئے، بلکہ جیہڑے برسٹ مارے گئے، انہاں نال گڈی نوں اگ لگ گئی۔ گڈی وی سڑ کے سواہ ہو گئی تے وچ تن بیٹھے بندے، او وی تنے دے تنے ای سڑ گئے۔ دشمن نے اپنے دو مخالف تے مارے ای مارے، نال انہاں دا پروہنا وی اگلے جہان اپڑا دتا۔ السلام علیکم ناظرین، بھلیکھا ٹی وی دے نال میں ہاں اعظم توقیر۔ ناظرین، حافظ آباد ضلعے دا اک تھانہ ہے ونیکے تارڑ، دریائی علاقہ ہے، نال ہی دریائے چناب لنگھدا وے۔ اوہدا اک پنڈ ہے اسداللہ پور۔ اسداللہ پور دے وچ تارڑ برادری رہندی ہے اور سارے ہی بااثر لوک نے، زمیناں کھلیاں نے لوکاں دیاں اور سارے تگڑے لوک رہندے نے اوتھے۔ محمد حسین تے احسان تارڑ پارٹی، دو مختلف پارٹیاں نے اور انہاں دے درمیان دشمنی چلی آ رہی سی۔ دسیا جاندا ہے کوئی 14-15 مہینے پہلے علاقے دے کجھ لوک وچ پئے تے انہاں ایہناں دوواں پارٹیاں دی آپس وچ صلح کروا دتی۔ جدوں صلح ہو جاندی ہے تے ہن ظاہر ہے شانتی ہو گئی، لیکن اک پارٹی جیہڑی محمد حسین پارٹی ہے، انہاں ایہہ زیادتی کیتی کہ انہاں صلح ہون دے باوجود دوجی احسان پارٹی دا جیہڑا سب توں تگڑا بندہ سی وچ، جیہدا ناں احسان تارڑ سی، اوہنوں قتل کر دتا۔ اور اوہنوں دسیا جاندا ہے کہ بڑی بے دردی نال قتل کیتا گیا کہ اوہنوں اینے کو برسٹ مارے گئے کہ اوہدی لاش جیہڑی ہے او چھاننی وانگوں کر دتی گئی۔ احسان بارے دسیا جاندا ہے کہ احسان تارڑ علاقے دے وچ بڑا شریف آدمی مشہور سی، بااثر وی ہے سی، اور سجناں دا سجن تے بیلیاں دا بیلی سی اور دوجی پارٹی دا سمجھو کہ او لاڑا سی۔ سارا کجھ اوہی سی، انہاں دا لیڈر وی اوہی سی، انہاں دی اگوائی وی اوہی کردا سی، انہاں دی چودھر وی اوہی کردا سی۔ خیر، ایس پارٹی نے جناب صلح توڑی تے احسان نوں بے دردی نال قتل کر دتا، جیہدا مقدمہ درج ہو گیا۔ اچھا، ہن تن چار دن پہلے او دشمنی دی اگ جیہڑی ہے او فیر بھڑک اٹھی ہے۔ تے دشمنی دی اگ جدوں لگدی اے، او کہندے نے کہ او صرف اک گھر نوں نہیں، او کئی گھراں نوں ساڑ کے سواہ کر دیندی اے۔ ہن وی بالکل انج ہی ہویا ہے۔ محمد حسین جیہڑا دوجی پارٹی، قاتل پارٹی چوں ہے سی، ملزم پارٹی دا محمد حسین، او سپین رہندا ہے اور اوتھے اپنا کاروبار کردا ہیگا۔ دوجی پارٹی جیہڑی ہے، جیہدا احسان مقتول جیہڑا ہے، اوہدا اک بیٹا یو کے چ ڈاکٹر ہے۔ دوویں کاری بااثر نے۔ محمد حسین جیہڑا ہے، او کجھ دن پہلے سپین توں واپس آندا ہے حافظ آباد، اپنے ملک آندا وے۔ ایتھے جدوں آندا وے تے اوہنوں شک پیندا ہے کہ مخالفین جیہڑے نے، او میری ریکی کر رہے نے، او شاید مینوں مارنا چاہندے نے۔ خیر، مبینہ طور تے دسیا جاندا ہے کہ اوہنے پولیس نوں وی رپورٹ کیتی کہ اک گڈی ہے اور میری ریکی کر رہی ہے، مینوں تحفظ دتا جاوے، مینوں شک ہے کہ مینوں قتل کر دتا جائے گا۔ لیکن اگوں فیر ساڈی پنجاب پولیس خیر نال، پنجاب پولیس ساڈی انج دی اے بئی جے چاہوے تے ایہہ کندھاں نوں وی زبان لا دیندی اے۔ ایہہ چاہوے تے 10 ورھے آؤن والے جیہڑے نے، انہاں دے جرماں بارے وی دس دیندی اے کہ ایہہ جرم ہون گے تے فلانا فلانا بندہ کرے گا۔ لیکن ایہہ تے خیر صاحب بہادراں دی مرضی دی گل ہے۔ تے پولیس نے اس گل دا کوئی نوٹس نہیں لیا کہ ایہہ تے اک روٹین دی گل ہیگی ہے، توں اپنی حفاظت آپ کر۔ او دسیا جاندا ہے کہ اس بندے نے، محمد حسین نے، کجھ ہور دوستاں نوں، جنہاں چ کجھ صحافی دوست نے، انہاں نال وی ایہہ گل شیئر کیتی کہ میری ریکی ہو رہی ہے اور مینوں قتل کر دتا جاوے گا، جے ہو سکدا ہے تے میری مدد کرو۔ خیر، مدد کسے نے اوہدی مرن توں پہلے وچارے دی کی کرنی سی؟ اچھا، محمد حسین جیہڑا ہے، ایہدیاں نا دو شادیاں سن۔ اک ایہدی شادی ہوئی سی اسداللہ پور اپنے پنڈ دے وچ، دوجی شادی ایہدی ونیکے تارڑ دے وچ ہوئی سی۔ دو تن دن پہلے اج توں کی ہوندا وے جناب عالی کہ اخیر او ویلا آ جاندا ہے جیہدا خوف سی محمد حسین نوں۔ او ویلا انج آؤندا وے کہ محمد حسین حافظ آباد ہوندا ہے، اوہدا نال اک بھتیجا ہے تے اک انہاں دا دوست ہے، رائے شہزاد حسن اوہدا ناں ہے، اور او پنڈ دا ہے، کوٹ خوشحال پنڈ ہے، جیہڑا تھانہ جلال پور بھٹیاں چ آؤندا وے، اوتھوں دا ہے اور او پولیس وچ کانسٹیبل ہے۔ او وی اوہدے نال ہے۔ ایہہ تن بندے کلٹس نویں گڈی دے وچ بہندے نے حافظ آباد توں اور ونیکے نوں منہ کر لیندے نے۔ جدوں اودھر نوں منہ کر لیندے نے تے مخالف جیہڑے نے، او پچھا شروع کر دیندے نے۔ ایہناں نوں اس گل دا یقیناً نہیں پتہ ہے۔ پچھوں رل کے تے مخالفاں نے اک برسٹ ماریا، جیہدے نال ایہہ زخمی ہو جاندے نے، گڈی رک جاندی اے۔ جدوں رک جاندی اے، فیر او دوسرا برسٹ ماردے نے۔ تیسرا برسٹ جیہڑا ہیگا، او دسیا جاندا ہے کہ انہاں اتے کھلو کے، گڈی دے شیشے توڑ کے تے اتے کھلو کے او وی برسٹ ماریا ہے۔ اوس برسٹ دے نال گڈی نوں اگ لگ جاندی ہے۔ گڈی نوں اگ اس طرح دی لگ جاندی ہے، تسی جیسا کہ سکرین تے ویکھ رہے ہو، کہ گڈی وی سڑ کے سواہ ہو جاندی ہے اور جیہڑیاں تناں دیاں لاشاں نے انہاں بندیاں دیاں، او وی بالکل ناقابل شناخت جیہیاں ہو جاندیاں نے۔ اوس توں بعد مخالف جیہڑے نے، او ہانگرے ماردے ہوئے، اوتھوں نعرے ماردے ہوئے کہ اج اسی دشمنی دا بدلہ جیہڑا ہے او لے لیا وے، تے اوتھوں فرار ہو جاندے نے۔ اچھا، اس کیس دا مقدمہ درج ہو جاندا ہے تھانہ ونیکے تارڑ دے وچ 12 بندیاں دے خلاف، جیہدے وچ کجھ نامزد ملزم نے اور کجھ نامعلوم نے۔ ڈی پی او حافظ آباد نے اک اس واقعے توں بعد سیانپ دا مظاہرہ کیتا کہ جدوں پرچہ ہو جاندا ہے، اوس توں بعد اوہنے انہاں ملزماں دا ڈیٹا جیہڑا ہے وے او مختلف ایئرپورٹاں نوں بھجوا دتا کہ ایہہ لوک جیہڑے نے ہو سکدا ہے بیرون ملک نسن دی کوشش کرن، ایہہ 302 دے ملزم نے۔ خیر، انہاں چوں اک ملزم جیہڑا ہے وے، ہشام جس دا ناں دسیا گیا، او ایہو ہی کم کردا ہے کہ فوری طور تے او اپنا ٹکٹ بک کراندا وے اسلام آباد ایئرپورٹ توں، تے اوتھوں جا کے تے او باہر جان لگدا ہے۔ اس دوران اوہدا چونکہ ڈیٹا اوتھے موجود ہوندا وے تے پولیس اوہنوں اوتھوں گرفتار کر لیندی ہے، گرفتار کر کے تے لے آندی ہے۔ ہن اج رات جیہڑی لنگھی ہے، اس رات دے وچ دسیا گیا کہ اک ہور ملزم نوں وی پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ ایس واقعے دے وچ اک ہور کہانی بڑی عجیب ہے۔ او ایہہ وے کہ اک جیہڑا ہے وے، تن بندے ٹوٹل مرے نے، اک محمد حسین، اک اوہدا بھتیجا تے اک تیسرا بندہ ہیگا رائے شہزاد حسن۔ ہن رائے شہزاد حسن ایہناں دا کوئی رشتہ دار نہیں، ایہناں دے نال سی تے او وی ماریا گیا۔ او کہندے نے نا جی کہ لوہاراں دے دکان تے بہویے نا تے فیر کپڑے تے سڑدے ہوندے نے۔ سیم ایہی کہانی ہوئی ہے کہ رائے شہزاد جیہڑا ہے، اوہدا والد ہے مالک، اوہدا دوستانہ سی اس مقتول پارٹی نال۔ او دوستانے دی وجہ توں او دوستانہ، او تعلق جیہڑا ہیگا، او اگلی نسل تک آیا۔ تے اوس تعلق بیس دے اتے ہی رائے شہزاد جیہڑا پولیس کانسٹیبل ہے، او وی ایہناں دے نال سی اور ایس دشمنی دی اگ چ او وی سڑ کے سواہ ہو گیا تے او سمجھو کہ بے موت ماریا گیا وے۔ انج ایہہ اک گھر نہیں اجڑیا، سگوں ایہہ کئی گھر جیہڑے نے او اجڑ گئے نے۔ دشمنی دی ایہہ اگ ہور کنے کو گھر ساڑے گی، ایہہ تے خیر ویلا دسے گا، کیوں جے دشمنی دی اگ بجھ وی جاوے تے او مکمل نہیں بجھدی۔ کدی کوئی چنگاری فیر جیہڑی ہیگی او اگ بن کے تے او فیر بھکھ پیندی ہے۔ تے جدوں او بھکھ پیندی ہے تے فیر او اپنے ویکھدی ہے تے نہ پرائے تے او کئیاں نوں ساڑ کے سواہ کر دیندی ہے۔ اللہ پاک تہانوں ساریاں نوں اپنی حفظ و امان وچ رکھے۔ رب راکھا۔